Mauri, rongorongo man Bwanan Kiribati iroun Memen Mboi Kawai. E a tia te kaibuke n akawa mai Tiaina teuana ae te Ouyang 77 ni kamaiuia teniman taan akawa mai Kiribati ake a beti nako n te Moanibong. E taku te rongorongo man ana aobiti Tiaina i Bairiki bwa iaon kawaina te kaibuke aio n okira Tarawa ngke e a kaitibo naba ma te booti n akawa ae beibeti aio ma taan akawa iaona. E waekoa te kaibuke aio ni kamaiuia ao n anganiia nimaia te ran ao kanaia ao n uotiia rikaaki nako Tarawa. A rangi ni karabwarabwa taan akawa aikai nakon kaibuken Tiaina aio n ana mwakuri ni kamaiu nakoia. E a tia ni manga waaki mwakurian ke katiaan ana mwaneaba Maiana are e mena i tabon te Nippon Causeway nako Bairiki imwin tokin mwakuriana inanon te tai ae rangi ni maan. E taku te supervisor ni kateakin te mwaneaba aio ae Kaburea Kanoa nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa e a tia n tabwanin kanimwan kaabana ma ai bon tii ramwana. E taku Kaburea bwa e a tabwanin naba oon te bono are e tei iai te mwaneaba aio ae te timanti n ikotaki ma te umwa ni kuuka ao rooki tabeua ma ai bon tii teutana riki mwakuri ni katamaroa nako iai. E waakinaki kateakin te mwaneaba aio irouia 10 mwaane ake a roko man kaawa aika Tebikerai, Tekaranga, Tematantongo, Aobike, Tebanga, Temwangaua, Toora, Tebiauea, Buota ao Bubutei i Maiana. E taku Kaburea bwa a katautaua tian aia mwaneaba aio imwain banen te ririki aio. E a tia te kauntira n Tarawa Teinainano ke te TUC ni kamatoa keraken te kantoka n te bwati are e moa bwainakina man 26 n Okitoba ibukin keraken boon te bwaa. E taku te meea man te TUC ae Baraniko Baero nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa e a tia ni karinaki 30 te tianti ni kantokaia ikawai. E bon tiku n arona kantokaia ataein kauarinan ake mai nano ao ake mai eta ae 60 te tianti ao 30 te tianti ibukiia ataein te primary. E taku Baraniko bwa e karinaki naba 2 te taara te kerake ni boon trucks ake a na aeanaki. A kaungaaki te botannaomata ao riki ataein te reirei bwa a na waekoa n ribotini ao n taui nambwan bwati ake a karakai aia kantoka nakon te kauntira. A na katuaeaki taan mwane bwati ake a aki ira nanon te kantoka n te bwati ae boou aio ke n anaaki aia license. Rongorongon te Betebeke. E a tia ni kerake mwaitin te mate man mwakuri n iowawa iaon Papua New Guinea nakon 22 ao e raka iaon 100 aomata aika ikoaki. A riki mwakuri n iowawa aikai n te Moanibong iaon te aba ae Kiriwina i meangin atun kaawan Papua New Guinea ae Port Moresby ao ni moan riki man te mate n te kabo n te butibooro tabeua te wiiki n nako. E mena ngkai taokita Kiuiotobu Tibuteru are bon tii ngaia te taokita iaon Kiriwina n atun kaawan te mwakoro aio ae Alotau ao ni kataia n anga ana ibuobuoki rinanon te tareboon nakoia te koraki ake a ikoaki. E mena Alotau 20 te aoa raroana n te booti man te aba. E taku teuaio bwa a tia ni kateaki tenua taabo n ibuobuoki ke taian medi camps n taabo aika kakaokoro ni kabuta te aba. A tia taan anene ke taian pop artist mai Korea Maiaki ake a kantaningaaki bwa a na kamataku n te weekend aio n te Northern Marianas n totokoaki riniia n te aba. E katautauaki te K-pop stars are e kainaki irouia artist Korea, Hamsun, Mega Max, Witches, Dustin ao Must Be bwa e na kamataku n te botaki ae te 2022 Saipan Tourism Festival are e na buoka kakorakoraan te iraorao i marenan te Northern Marianas ao Korea Maiaki. E a tia n taonaki ngkai te botaki aio. E ngae n anne ao a aki kariaiakaki taan anene aikai bwa a na kitana te marae ni wanikiba ngkai a tii roko ma aia visa n neweaba ke te tourist visa ngke a na bon riai ni karekea te visa ae te artist visa. E a tia ana kambana ni wanikiba Biti ae te Fiji Airways n reke irouna te kanuanga ae te Five Star Major Airline 2023 n te ukenano ae te Official Airline Ratings are e karaoaki irouia ana bwatintia. Ibukin te kanuanga ae te 2023 awards ao e kaania 1 te mirion kiiba aika tauaki bwiia irouia bwatintia man kambana ni wanikiba ae raka iaon 600 mwaitiia ni kabuta te aonnaba ao ni kabongana te scale n taubwi ae te Five Star. E karaoaki te taubwi ae te APEX Official Airline Ratings iroun te kambana n audit ae inaomata. E mena ngkai rabwatan te Managing Director ao te CEO n te Fiji Airways ae Andre Viljoen i California, Amerika, ibukin butimwaean kanuangan te Fiji Airways aio. E na kona te tia kan rineaki are e a tia n reke n te rinerine ae nako iaon Vanuatu ni manga bua ana kaintekateka are e uneakinna ngkai e ira buakon te rinerine n ana tai ni kamaunaaki motikan taekana. E kuneaki ni bure Sanick Asang are bon te tia tei n te tautaeka ae nako n te ririki ae nako n uoua ana bure ni karaoi mwakuri n iowawa ao ana bure riki tabeua. E motikia te bowi ae rietata bwa e na kamaunaaki motikan taekan teuaio ae uoua ririkina inanon te maan ae uoua te ririki. E taku ana itabon Rerio Niu Tiran i Vanuatu bwa i aan te tua ae te Representation of the People Act ao e tii kona n anga arana te aomata are e aki mena i aan te motikitaeka n aron kamaunaan motikan taekana ibukin bure ake e karaoi. Rongorongon aonnaba. E a tia te kambana ni karaoa tareboon ae bubura mai Korea Maiaki ae te Samsung n rinea Lee Jae-yong, are e a tia ni kabureaki bwa ana tia babaire ae boou. Are nanona bwa e nang kairaki ngkai te kabanea ni bubura ni kambana ni karaoa smartphones n te aonnaba, iroun te kateniua ni kanoan te utu are e moan katea te kambana aio. E kuneaki ni bure Lee n ana bure ni kamarato, ao ni kabua n 2017, ao n anganaki te babaire ae e onoti ibukin kaotinakoana man te karabuuti, iroun te Beretitenti inanon Aokati. E kabureaki teuaio uoua te tai ibukin kamaraan aton te Beretitenti ngkoa i Korea Maiaki. E a tia te kabanea ni kaubwai ni mwaane n te aonnaba ae Elon Musk ni kabwarina ana boraraoi ae 44 te birion te taara boona, ibukin kabooan te bwai n reitaki iaon te internet ae te Twitter, ao ni karika te mwaane aio bwa e nang manga tararua ngkai teuana mai buakon bwai n reitaki iaon te internet ae rang korakora kabonganakina n te aonnaba. E ribootinna te botaki ni kareke rongorongo mai Amerika ae te CNN bwa a taku uoman aomata ake a ata rongorongon te babaire aio bwa e a tia Musk ni kabanea te CEO n te Twitter ae Parag Agrawal, ao uoman riki bwa kuakun te bwai n reitaki aio. E rawa te Twitter n anga ana kaeka iaon te rongorongo aio. Ngke e moan kariaia kabooan te kambana aio inanon Eberi, ao e manga kabanea iraua ana namwakaina Musk ni kataia ni bubai man te boraraoi aio i aan raraomana ni kanganga tabeua ake e aitara ma ngaia n te Twitter. E a tia ana Beretitenti Russia Vladimir Putin ni kanakoa ana kauring bwa e a aitara ngkai te aonnaba ma te kanganga ae te kabanea ni bubura, ao ni kakaiaki man te tai are e toki iai te kauoua ni buaka n te aonnaba. N ana maroro are e anga n te Kaabong, ao e kabwarabwara bukin buakanakin Ukraine te waaki are e a tia ni karika katinanikuan abana man te aonnaba. E bukiniia naba aban maeao ke te West Putin bwa a na kataia ni kaitara Russia, ao ni kairoroia raoraon Russia bwa a na katan nako mairouna. A tia ribooti man botaki ni kareke rongorongo iaon Italy n taekinna bwa e a tia ni mate temanna te aomata, ao aman aika ikoaki kakaiaki n te mwakuri n iewaewa are e riki n te titoa ke te supermarket i rarikin te kaawa ae Milan i meangin Italy. E mate te tia bobwai n te Carrefour supermarket ae 30 ana ririki ni maiu ngke e moana ana iewaewa n aki akaka temanna te mwaane nakoia aomata n te kaawa ae Assago. I buakoia ake a ikoaki bon Pablo Mari, te tia butiboro man te tiim ae Arsenal. E a tia te tia kanamakinaki n te mwakuri n iowawa aio ae 44 ana ririki ni maiu ni kawakinaki irouia bureitiman. A taku taian ribooti bwa iai aorakin ana iango te tia iewaewa aio. E a tia n otinako te tamnei are e oti iai te bwai are titebo ma march ke taian protest ni kaitara matoatoan te tua ibukin totokoan butinakon te COVID-19 n atun kaawan Tibet ae Lhasa. A mwaiti tamnei ke taian videos iaon te internet are e kaota tamneiia irabubua aomata ni march ao n un taba ma bureitiman. A kakoauaki taian march aikai bwa bon angiia taan mwakuri aika taian Han Chinese. E a tia te kaawa aio ni mena i aan te kainini ke te lockdown ae rangi ni matoatoa inanon te maan ae tenua te namwakaina ngkai e kataia ni buakana butinakon te aoraki ae korakora. Tibet bon teuana mwakoron Tiaina are e rangi ni korakora ao ni matoatoa te tararua iaona. Ao akanne tokin rongorongo ibukin ongoraam man Bwanan Kiribati.